Akvt nø nv̀mchv̀ng rìé mvshǿl vgo taq kàngpè mòngkà dvshvng dvzaqshàì wa we kà kèní dvshat mvyǿnge. Israel vsvng rìò 50 ni bóy angni vhø̄m ráì nø kv́m vsvng rì shvngbe nø tiqyv́ngø wa dvkǿmshìe. Wekvt nv̀mbø̀ngmè vhirshì ra dø muqlàng kèní shaqmè tiq lòng dvraq daqì nø angmaq vl chø̀m taq dv̀n zø̀ng daqì wae. Pvlè dø vshv́m we svmi mvlàm gø angmaq svng dvtánshì daqì nø bv̀ng shinshì nø angmaq tiq gǿ nø tiq gǿ mvdv̀mø tuq daqì. Wekvt angmaq nø shanshér pvlàcè zø̀ngá mì nø shanshér pvlàcèí angmaq svng shǿn dvzá rò dø tiqdvchá dvgá pv̀n kàrì shǿn pv́ngshì nø shø̀n lú ngì. Dvzv́r 2 tut 1 ciq kèní 4 ciq dòngtaq v̄le. 15 móngdàn kèní kø̀m ráì we Israel vsvng rì dvgá wv́ngzà kø̀ nì vsvng rì gø lúm yà ngì. Dvzv́r 2 tut 5 ciq kèní 12 ciq Pentekos ni taq kø̀m ráì we vsvng dùmø̀n dùsháí vtiqlv́m yv́ng lú nò we nø dvzv́r Piter nvng dvzv́r pèlaí nø angmaq angwà vdè shø̀n we pv̀nkàí Yesu Kristu dvbùshv̀ngkà dvsha ngòe. Kø̀m ráì we vsvng pv̀nrìí vdè nø vdè pv̀nkàí tá lún yà ngà welòng nø gvzà dàlv́m tiq pv̀n í yà ngì. Wedø vdè pv̀n vdè kàí tá lún bǿà nø gvzá vtiq nø angmaq dà yà ngì we íe. Èyv̀ngnøng akvt kà shø̀n rì nø Galili vsvng rì dvchǿng mø̀í ma wae. Inìnø kadø í rvtnø angmaqí shø̀ nò kà nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ vdèdè rvgaq kàí tá lvlú nøtshà nìnø wa nø shø̀n lú ngì. Dvzv́r 2 tut 6 ciq kèní 8 ciq høq íwe mòngkà íe. Kàngpè Yesuí coqcv́n pè Piter svng nà svng ngàí muqlàng móngdàn shv̀mcò puq tvlelv́m íe vl yà ngà dø tiqdvchá 50 ni bóy taq kàngpè Yesuò dvbùshv̀ngkà nv̀mlat nv́mbvt tiq shv̀mcò poqò dø dvshvng pv̀ng yà ngà we íe. Dvzv́r 2 tut 14 ciq kèní 47 ciq vdòng taq v̄le. Yalòng nø Gvrayí vdv́n nashaq í we shanshér pvlàcè dvzv́rrì mvdv̀m tuq daqì nø shanshér pvlàcè jórnònggùn gvzá vzaqshì we nø nvng kv̄mshì we nøt kèní tiqni nø tiqni tiqnǿng nø tiqnǿng mòngkà dvshvng we bv̀nlì wa yà ngà. Vrá dvzv́rrì kàru bok taq èrø̄ò ècv̄nshì longke dvzv́rrìí kàngpè Yesu mòngkà dvsha ngòe. Dvbùshv̀ngkà nvng vtiqlv́m dàlv́m bv̀nlì rì wàòe. Vrá kv́mra vsvng rì kaq svng nø vshø̀m gǿ tiq góng Gvray bø̀ng taqkèní tì nvng shanshér pvlacè vdòngø tìløp løp màòe. Kv́mra vsvng rì kaq nø dvzv́rrìí shvngø tnò kà nvng vrv́m vrá nø tní mvngūshì lòng taq gø, zidòng vmvtnøm lòng taq gø, vjú røtshì lòng taq gø nvnnvn tǿngtǿng wa cà nòe. Wae, yadø wàò nø Kristuò rvcv́ng cèrì nø Dvzv́r 2 tut 42 ciq, 46 ciq kèní 47 ciq vdòng taq shø̀ nò dø dvzaqshì we íe. Shvngø̀mré shvzøng yà ngà we nvng vrá mòngkà dvshvng yà ngà we mvtú nøngmaqí yv́ng lú nìe. Yadø dvzaqshì gutshì we nø kàngpè Yesu Kristu móngdàn dvpvt wurgáng tø̀ng baqò we bv̀nlì íe. Shvngø̀mré vdòngø gø nà ngà wa we nøt màvl shanshér pvlàcè jórnònggù ní shø̄ lò we vdóngø gvzá vrv́m vrá we shóngnøt nvng mòngzø̀l we vdòngø shvngø̀mré shvzøngò nø Gvray móngdàn dvté yà ngà we íe. Dvzv́r pèlaqí dvbùshv̀ngkà dvsha ngò dvgvm tvrà dí mvlú nò we hí vzerì dvba nòe. Dvzv́r 3 tut 1 ciq kèní 11 ciq zv̀n dvtut shvwà vsvng rì kaq Gvray mòngkà dvsha ngòe. Yesu Kristu nø mòngkàn vsvng dvpvt shvngbe tvle dvshà ràe wa nø, Gvrayí vzv̀ng kèní dvtáshaq dø a ngí dvgøm dvgø̀ daqà we íe wae. Dvzv́r 3 tut 12 ciq kèní 26 ciq taq shø̀ nòe. Mòngkà tiqní nø tiqní dvshvng ma nò ke Piter nvng Yohaní svng taq mò nø tūng taq róng bǿà. Dvzv́r 4 tut 1 ciq kèní 10 ciq, 11 ciq taq, namaq chø̀m vrvng làngli rìí èrèhø̀l nøng nø gur bǿshà we. Inìgø górtōng dvdøng lóngchv̀ng ni íá mì we nø Yesu yapè ní íe a lòe. Gø̀nshaq chutchv́ng lv́m lòng nø dvgá vsvng kagǿ vdòng taq gø màvl. Muqlàng lv̀ngpv̄ng vsvng dvhø̀ taq nøngmaq gø̀nshaq shvlutlv́m dvpvt dvgá dø kapv̀n bø̀ng svng gø mvzí yà ngò wa nø dvsha ngòe. Dvzv́r 4 tut 12 ciq taq v̄le. Yesu nø chutchv́ng lún we Gvray íe wa kà íe. Dvzv́rrì nvng rvcv́ngcèrì bø̀n ráì kv́m ráì we vsvng shvngbe nø Yerusalem wamà taq tiqnøt tiqmòng wáshì nø mànar vjú røt nø v̄le. Shanshér pvlàcè jórnònggùn kèní vtiqlv́m mvme pv̀n wà lú ngà. Shanshér pvlàcè kaq yù mò we Anania nvng Sapira ní svng gø Gvray mv́rdv̀ngø mvdøng mvman vyà rvt kàngé we vhǿm bǿà wae. Yarì rvt nø shvngø̀mrérì nø gvzá svreá mì nø gvzá vyáshì we gø vl yà ngì. Vrá dvzv́r pèlaí kàngpè Yesuò chutchv́ng we dvbùshv̀ngkà dvsha ngò rvt shvrúngshú vjìrì Sadukirì angmaqí taq mò nø tūng svng zv́ng bǿà. Iwe yadø ngí muqlàng dvzv́r dì daqì nø tūng bv́ngkà shvngbe tà nò nø shvlut bǿà. Yalòng yadø bø̀n we nø tūng vsóngshúrìí gø tūng vdòng kaq mvyà ngò rvt shini mvsháò. Vshá ngí gá daqì nø dvzv́rrì nø shanshér tø̀ng nø yv́ngø vl we svng shá bǿà nø angmaq gvzá dà yà ngì. Dvzv́r 5 tut 17 ciq kèní 33 dòng taq v̄le. Dènila nøngmaq Kristu rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø kàngpè Yesuò malpvng cà nì nø shanshér pvlàcé dvtú dø cúnshì nø Gvray Gvsvngò mòngkà, døngman we mòngkà, shanshér mòngkà taq wa dø màyvpshì dø shvngøt nø dvshvnglv́m bv̀nlì mvtú vdáìe. Wervtnø kàngpè Yesu angò mòngkà svng shvlá dv̀ngwa màyvp dø dvshvnglv́m shvngøtshú svra svramaqrì, kàngpè bv̀nlì wáshúrì taq v̄le. Wervt nøngmaq shvngbe nø shvlá dv̀ngwa nøt shvriqshì nø kàngpè mòngkà kaq svng gø døngman dø dvshvnglv́m dvzaqshàí wa nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Pàmvra.